Silok lutad kana tatna réngamém Bísing pololok irgang ona asin asengém asél gela potin tamsar ala poyirnélok gerir sunam kébalok lutadko lubipé émna noluk kéralo Silok Lutadlo Talong Horen koptakbí. Takam Ohom mimong soi polo pékéné Mising agom poyir ala ankalanam légangé bangké bangkélo poyirnamém gerrobdung. Poyirsiné kídaré ponam potin rénam légangé bangké bangképé potiném réla bojerungko murkongém lagila répénamé idungai. Aré répénam dém ngérasula kanam dém anna Mising Agom Kébalok dakgurki nébíng Doctor Ghonokanto Doleyké tikumsula kénépé lopi arangolo mipo kídarlok orthat student lok légangé syllabus lo duné potet orthat lesson kídarém tikumsula Gomlab Akun émnam textbook potinko lalen bila December pololok 20 longkélo orthat 20 December longkélo Gogamukh amolo duné Agom Migang Tabu Taid potin kumsung ukumlo tamsarnam kébangko bato. Édé kébangdo poyirné abu ané gerir sunam kébangko orthat teachers training agerkosin ayopé gerto émna ngolum kinmodung. Pedagogic kosaklo Lakhimpur DIET lok gerirné mibo migang Indrajit Gambí pedagogy lok ponam lunam agomém gerir bika. Odokké Mising kosaklo Mising Agom Kébalok kéba nébíng migang Dimbeswar Doley, sahityik pension aman pané migang Kalinath Pangging, Doctor Ghonokanto Doley, Prabhat Mili, Jayanta Kaman bulu bojerungko kinperunam geyomné poyir ponam agomém jikkan danna geryir bito. Édé kébado nébíng migang Ghonokanto Doleyké bulennam Gomlab Akun potindém tamsarka Mising Agom Kébalok kébang abu migang Gobindo Taidbí. Odokké potindém répéné kídaré account pé igela pak rélayé émnasin kinmodung. Potindok aré 500 dakgomsin bangké agom kébang dakgurki lékkopé tikumsula rémulo língko appi kola lélép lok orthat 450 lok biyé émnasin Silok Lutadko kitakamém kinmodung. Potindém mipo légang orthat student légangé lomdanna lomdi lomrala photo print ila pak lalento. Odo bojerungko germur geryar kayépé édékki takamém main subilangka émnasin MAK lok kaiyarpé kumpanamém ngolu anpadung. Siloké potin tamsarnam potin dé, ngoluké, sé potin sé, Gomlab Akun. So ngolu oko oko potet dém ba lesson dém poripayé. Édé lesson kídarém so tikum sugela, potin akunko lalento. Sé potin sé supak okolok kapé kaboyén? Sé potin sé supak ngoluké pungsu kap guna takamké légang kaboyé. Odokké so ngolu laginam kumona nanga tunana. Sém porimílo, so arang so, mane taunam guna doge. Aro démi so gunké sém kanggela, aro lulatnam démsin answer démsin ko na bilai. Éddikopé potin dém lalento? Supak ngolu 3000 kopé lalento. Dok aro da orang tu. Régom sé okta arang sé puisa ko. Dokké sé dengam madapé puisa lagi da. Sé dengam danmílo ako aké potin puisa. Potin dok aré édikopé? Lalen nolu odo rehai binam ba édém bulumpé itoné? Potin dok aré dé 500 ko. Odokké ngolu bangké kopé lamílo, bélum potin abor dolo 50 toka kopé rehai ito. Ami amlo 450 dok hisabko bulu ingko lagidangné, ingko lagidangné, ingko lagidangné, édém bulu lalai, odokké dé aré dém direct pé, ni kémna mane, ini Agom Kébalokké account do bulu mél bipayé. Cash lo ngolu imayé, account ko ipayé, account légangé murko dém bulu okolo daggom, odo borailém, odo yalik bimílo, account do, odo bulu kitab dém, odo isap dokki, isap dém géla ipayé, murko dokké. Érok bisar mone koré ikko potiném payé dé, sar, sokké potiném. Supakto sar, polo pékéné supakké posa dung ini anka dé, édé takrilo ba édé polo kérido ikandang. Édémílo lagi perlu saja, posangor no ada paksuné bisa mana tu. Ngolu Mising agom kinni takamé porinamílo pak lagidak. Jadi ada aru sampai Mising agom. Bélum tutumpé lagima, bélumsin Mising lama toka, aru koi sum toka. Ngolu mangkudé, sé agom sém appíngé kinpé lagidak, Mising agom sém. Aru adjopé lagidak, pojopé lagidak. Aru ngolu appíngém kinsunam kinsumonamko. Ngolu agom sém appíngé tumpé lagidak émnam agerko sé ngolu bisonamko. Ager karu sém, ngolukké sokti, ngolukké Mising réngamko. Aiko mabun sém, agom sém turiya yépé émna ngolu.